Byenveni pep Seselwa, bonswar. Nou ti tann Prezidan Michel dir ki set fwa si i pou vin o pouvwar avek en pli gran mazorite. Nou ti egalman tann li dir ki i pou vin knock out lopozisyon. Mon annan en senp pti mesaz pour mwan donn Prezidan Michel. E i sa: i fer mal ler en zonm i ganny knock out par en lot zonm. Me pep Seselwa, i pli fer mal pour en zonm ler i ganny knock out par en fanm. Ozordi mon'n ariv la lo sa platform. Wi, mon'n arive akoz mon determinasyon. Me egalman mon'n arive akoz dan tou kwen sa pei, dimoun in donn mwan zot sipor. Dimoun ki mon pa'n zanmen konnen. Dimoun pase lo semen, zot ornen, zot donn mwan right on, zot dir mwan, wi sa madanm, nou deryer ou. Savedir si mon la, se gras a Seselwa. E se pour sa rezon dan mon manifesto, mon'n dir ki Seselwa i souveren. Mon pa'n ariv la akoz lankourazman okenn etranze. Mon'n ariv la akoz lankourazman Seselwa. Alor pep Seselwa, ozordi nou'n arive war en madanm ki pe vin, ki met son kandidatir pour ganny elekte Prezidan sa pei. Avan mon al pli devan, mon le dir zot en gro mersi. E mon rekonnet ki mon dwa zot, mon annan en det pour mwan peye. E sa det, pour mwan kapab repey sa det ki mon dwa zot atraver zot lankourazman, se mon bezwen demann zot led pour mwan kapab ed zot. Sel fason pour mwan repey sa det ki mon dwa pep Seselwa, se pour mwan vin Prezidan sa pei pour mwan kapab donn zot en meyer lavi. Ozordi, dan mon manifesto, mon'n dir ki en fason ki mon pou kapab ed travayer Seselwa, se pour reduce the PIT to zero. Oubyen annan de ler mon'n dir pour aboli sa PIT. E o moman ki mon'n dir sa, Minis Adam in mont lo televizyon, in dir si nou aboli sa personal income tax, oubyen si i ganny redwir ziska zero, i dir ki pei pou perdi 1 bilyon roupi. Pep Seselwa, ozordi gouvernman Parti Lepep pe kriy ayoyo, akoz 15% zot lapey pe reste dan zot lanmen. Mon demann Parti Lepep, mon demann Minister Adam, oli zot ler Sesel in perdi bilyon e de bilyon e de bilyon roupi atraver koripsyon? Mon pa ti tann okenn zot lavwa kriy lasasen pour dir Sesel pe perdi larzan. Seselwa, mon pou donn zot sa rediksyon oubyen nou pou aboli sa PIT. Akoz nou konnen, kantmenm si gouvernman pa pou ganny sa bilyon roupi, be sa ki nou pou gannyen pou bokou plis bilyon, akoz sa bann larzan koripsyon pou retourn dan nou pei. Minister Adam, vin lo sa televizyon, dir pep Seselwa konbyen larzan sa gouvernman in perdi atraver koripsyon. Apre ou ava dir nou ki si nou aboli PIT, gouvernman pou perdi 1 bilyon roupi. En lot keksoz ki mon anvi dir pep Seselwa, nou konnen Perseverance, e dan en bon pe parti nou pei, Seselwa pe bwar delo desalinasyon. Mon dakor zot in rod en masin ki pou tir disel dan delo. Kestyon ki mon pe demann Prezidan Michel ek son gouvernman, eski zot in dekouver en masin pour tir sa bann pwazon dan sa delo sale, ki bann pwason pe mor tou nou lanmer? Eski si zot napa en lasirans ki zot pe tir, zot in tire sa bann toxins dan delo ki pe touy pwason, ki mannyer sa delo pe afekte nou, silvouple? Eski sa i en delo ki zot kapab dir apre 38 an zot in arive donn pep Seselwa? Mon envit tou bann dimoun Perseverance ki annan sa kalite delo dan zot lakour, ler Prezidan Michel i vin vizit zot, silvouple donn li en ver sa delo pour li bwar, gete si i bwar oubyen si i refize bwar. Mon'n war partou anvil en bon pe posters ki dir, "Mon kontan Sesel." I annan en bann ki menm dir, "Nou kontan Sesel." Be mwan, pep Seselwa, akoz pour nou parti e pour mwan, Seselwa i souveren, Seselwa i siprem. Alor mwan, mon kontan Sesel. Be mon pli kontan Seselwa, akoz Seselwa ki souveren, Seselwa ki'n asiste mwan, e Seselwa ki'n met mwan kot mon ete ozordi. Mon remersi zot pour zot kouraz, mon remersi zot pour zot sipor, e mon dir zot ed mwan pour mwan kapab repey mon det ki mon dwa zot. Pep Seselwa, bonswar. Enn de premye keksoz ki Madanm Amesbury in promete pour fer ler i vin Prezidan nou pei, i pou sanz nou Konstitisyon pour fer sir ki manda Prezidan i vin de term, de term 4 an ou de term 5 an. Ou ki pe ekout sa dan lakour, petet ou pe mazinen ki mannyer sa i kapab afekte ou lavenir, afekte ou lavi toulezour, ler ou bezwen kalkile ki ou pou donn ou zanfan pour al lekol. Be les mon dir ou, sa de term Prezidan i enportan en kantite. Premye keksoz, ki ler en Prezidan in la tro lontan, i otomatikman dekonekte ek son pep. E ler i dir ou i konekte ek son pep, i konekte par donn ou keksoz pour fer ou kol ek li. I pa konnen mannyer ou soufrans i ete toulezour, ki mannyer ou bann defi ou pe fer fas avek toulezour. I perdi sa koneksyon. E Madanm Amesbury, par kont, i en dimoun ki lo semen, dan lakour, i konn byen sa bann problenm ki bann manman Seselwa i fer fas. Ler i al SMB, i fer en pti letour pour ranpli son pannyen, i fer lot letour, i bezwen resorti ek son pannyen demi vid. En lot keksoz ki arive, ler Prezidan reste tro lontan, i konmans pous graban parey en kannot. E sa bann graban ki atas ek li, sanmenm sa ki fer koripsyon dan nou pei. I annan plizyer lezot keksoz ki nou pou tous lo la. Me i annan en lot mon le tous lo la, pour fer sir ki pri lavi i redwir Sesel. E sa i en sitiasyon ki zis Madanm Amesbury ki annan lakle pour fer sa. Akoz i annan en clause dan lalwa enternasyonal ki dir ou ki ler pei despotik, parey nou ti ete dan one party state, depi letan ou ti vot zis pour en zonm, ti vot wi ouswa non, tou sa distans, ziska ler in pas baton, in kontinyen ek sa mantalite one party state. Si en pei in ganny gouvernen dan sa fason, ki'n arive pour sa 38 an, e sa bann det ki'n pran, in pran pour li reste o pouvwar, pa pou fer okenn fason pour ed son pep, sa nouvo rezim ki vini, as long tan ki sa Prezidan nouvo i pa ti form par sa vye parti, i kapab, dapre sa lalwa ki zot apel odious debt, demande ki nou eswi sa lardwaz det totalman, en fwa pour tou. E sa en lavantaz enkrwayab ki Madanm Amesbury, zis li ki kapab fer sa. E sanmenm sa, nou pou kapab redwir personal income tax. Personal income tax, i annan diferan kalite taks dan pei. Ou ganny takse. Ler ou leve bomaten, ou tir sa dra lo ou, sa dra in ganny takse. Ler ou al devan dan lasaldeben, ou konmans raze, sa razwar in ganny takse. Sa dantifris in ganny takse. Ler ou sorti, ou antre dan ou loto, si ou annan loto, si ou marse, sa veikil in ganny takse. Savedir i annan plizyer taks, swa se ou dan ou louvraz, tou keksoz ki ou servi i ganny takse. Me i pa kestyon ki ou pa pe ganny takse, tou keksoz ki ou fer, i annan taks lo la. E ler ou'n travay, ou'n prodwi, ou'n ganny ou larzan, sa bout morso gato i devret pour ou, akoz ou'n pey ou bann lezot taks. Ou'n peye plizyer fwa, sak fwa ou antre dan laboutik ou pe pey taks. Alor nou, nou pe dir sa bout gato ki ou'n prodwi i devret pour ou an antye. Ler dimoun i prodwi keksoz, nou devret ankouraz zot. E dan nou filozofi, nou zanmen pou dekouraz dimoun ki anvi travay for, ki anvi avanse. Par kont, si zis ou pran larzan, ou larg ek dimoun pandan eleksyon, ou donn dimoun ki asiz lo latab dan Lasanble ki pa pe prodwi, laplipar ditan ki i pe fer? I pe file, i pe grat son nennen, i pe baye, i pa pe prodwi. Sa i pa bon pour pei, e se menm sa ki fer lenflasyon dan pei. Alor, sa konsep ki ou ankouraz dimoun pour prodwi, i en konsep ki touzour nou pou fer sir ki nou ankouraze. Pep Seselwa, dan sa eleksyon ki nou pe vini la, nou pe ariv dan en moman tre kritik dan nou lavi politik. Avan ou large, avan ou prepar ou lekor pour large, konpran ki zour ou'n large la, napa retire, e ou a bezwen dormi ek sa konsekans. Mersi.